Bendición. Blisin kabia. Primera parte. Pas ba. Bendecir. Bara blisin ba. O maldecir. Blis munaia ba, apia kaka, saura wiaia ba. Hermanos y hermanas. Bara muihki laikra nani. Muchos saludos. Lamkula pali maikisa. De la parte. Naha witin ai partika wina. De la iglesia. Witin ai partika churchka ba wina. De los creyentes. Kasak lalukra nani. De los cristianos. Kristian nani wina. De la República Checa. Bara República Checa wina. República Checa. Bara República Checa ba. Es un chiquitito país. Baha ba país sirpi lupia kum sa. Más chiquito que Nicaragua. Sirpi pali sa wisa Nicaragua wal sa kaka. Y está lejos, hasta en Europa. Bara uba laihura sa, baha ba Europe tanira sa wisa. Más lejos que Estados Unidos. Kaka Tech wina kau laihura wisa. Y ahí en esta República Checa. Bara baha República Checa ra ba. Vivía mi esposo y yo. Witin ai maia wal sut ba wina. Y Dios. Bara Dawan mihta. Tocó nuestro corazón. Witin nani solka ra kangban. Venir a Nicaragua. Nicaragua ra balaia. Y servir. Bara wark takaia. La gente miskito. Miskitu nani aikuki. Y la gente mayangna. Bara kli Mayangna aikuki. Por Río Coco. Bara Río Coco ra sin. Y Río Bocay, Saunibu. Bara Bocay awalka ra sin. Saunibu. Saunibu aikuki. Entonces aquí estamos. Bara nanara witin nani nara sa. Bendiciéndoles. Blisin dauksa. Con la palabra. Dawan bila wal. Con la palabra de Dios. Dawan bila ba wal. Me llamo Paula. Witin ai nina ba Paula. Mi esposo se llama Zbyněk. Ai maia nina ba Zbyněk. Y vamos. Bara nanara wapaisa. Saltar a la palabra. Dawan bila na mahka smalkaisa. Y vamos a nadar rico. Kaisa nanara pain yawaia wisa. Y comer rico. Bara pain piaia. Porque la palabra de Dios. Bara Dawan bila ba. Es tu pan diario. Baha sika yu bani britka ba. Vamos a hablar sobre bendición. Kaisa nanara blisin dukiara wira aisaia. ¿Qué significa bendición? Dia wiaia sip sa ki blisin ba? Tu más grande bendición. Man kau blisin tara ba. Que tú perteneces a Cristo. Jisas Kraist ra wabri ba. En Cristo tienes todo. Dawan Jisas Kraist ba diara ul brisa. Entonces, estás salvo. Bara ban sa kaka man ba raya sma. Ajá. Otra bendición es ser sano. Bara wala blisin wala ba wisa man ba trabil apu, siknis apu. Tener una buena familia. Pamalikam pain sma. Tener buena pareja. Man maiam pain sin brisma. Tener hijos. Luhpiam nani brisma. Tener éxito, en todo lo que haces prosperará. Bara man diara sut daukaia sip sma ba Dawan ninara daukisma. Otra bendición es tener casa. Bara blisin wala ba utla brisma. Tener propiedades. Tasbaiam lupia brisma. La más grande bendición. Baha nani ba sika kau blisin tara ba. Que tú tienes la vida. Man rayakam raka. Tú tienes tu Dios Padre. Man Aisikam Jisas Kraist Gad ba brisma. Tienes tu Señor Jesucristo. Man Jisas Kraist kingkam baku brisma. Y Espíritu Santo. Bara Spiritkam Hulikira ba. Mora en ti. Man ra yus mai munisa. Si tú eres cristiano. Man kristian sma kaka. ¿De dónde viene la bendición? Blisin ba ansa wina balisa? Viene de Dios. Dawan wina balisa. Aunque Dios usa a la gente. Ba Dawan ba upla ra yus muni kabia. Que la gente te bendicen. Upla nani ba blis mai munuya. La bendición. Bara ba blisinka ba. Viene de Dios. Dawan wina aula sa. Nunca obliga a la gente, tú no obligas a la gente. Man sip apia sma upla ra man mihta karna munaia. Que ellos te bendicen, que te dan. Bara upla mihta man ra mai wibia yas yas, kuna purara waitnika mita lika solka ra kangban taim lika. Cuando tienes cualquier necesidad. Man dia nitka brisma nani ba. Díselo a Dios directo. Dairik dam wan Dawanka Jisas ra winaia sa. Y dale gracias. Bara tingkika laka wiaia. En el mismo momento cuando pides. Baha awarkara man makabisma pyuara. Porque Dios es fiel. Dawan sika rait yamni sa. Y él te ama. An witin man ra want sa. Y él te quiere llenar tu necesidad. An witin mai bangkaia want sa man nitkam nani ba. Siempre te quiere ayudar. An witin help mai munaia want sa. Y siempre te quiere bendecir. An want sa man ra blisin mai munaia. Fíjese que en mi país, en República Checa, bara nanara wali kaia witin ai tasbaia ra. Se habla con un idioma que se llama checo. Witin nani bila sat wala kum aisisa, ai bila ba wisa checo bila. Por eso idioma español An baha Ispail wal kaka no es mi materna. Baha witin ai bila apia wisa, witin bila wala. Pero ayer, cuando estaba preparando esta prédica, Bara kuna nahwala naha bila na witin ridi taki kan taim, Dios me enseñó una revelación muy bonita. Dawan mita witin ra diara kum marikan ba kasak yamni kan wisa. Ajá, la palabra bendecir. Bara nanara bila kum wi ba, blesin bila ba. Ajá, ahora vamos a repetir: bendecir. Bendecir ba kaisa, baha ba bila kum yawan wan bila kat kaka Dawan wina blesin kum aula ba. Dios me enseñó Dawan mita witin ra marikan que bendecir, bles munaia ba, bendecir, bendecir ba, es bien baha ba yamni sa. decir. Wiaia. Significa Baha ba wiaia sip sa, hablar bien, pain aisaia, decirlo bien. pain wiaia. Bendecir, Bendecir ba, bien pain, decir. baku wiaia sa. ¿Qué significa esto? Dia wiaia sip sa baha ba? Que Dios habla bien sobre ti. Dawan ba man dukiamra pain aisisa. La bendición de Dios Bara Dawan blesinka ba es cuando Dios dice: Dawan aisi ba baha kat: Eres sano. Witin lika saun sa. Eres salvo. Witin sika swaki sasakra. Tenga gozo. Witin lika diara pri laka pain sa. Eres bendito. Witin lika blesin sa. Ya no más eres pobre. Witin lika umpira apia sa. Ya no más eres enfermo. Witin sikniskira apia sa. Ya no más eres perdido. Witin tiwan apia sa. Todo lo bueno que dice Dios sobre ti, Man dukiamra Dawan diara sut ba pain aisan ba, Él habla bien. witin diara sut ba pain dukiara wan aisi aula sa. Bien decir Pain ba wiaia ba es bendecir. blesin sa. Y ahora vamos a hablar sobre maldición. Nanara kaisa diara saura ba dukiara wira aisaia. ¿Qué es maldición? Ani ba diara saura sa? Es mal decir. Saura ba, yawan mita maldecir ba wan bila kat wisa, diara kum man saura aisisma dukia ba. Entonces, cuando el Satanás viene Bara nanara Setan ba aula, y te dice: manra mai wisuya: No sirves para nada. Man diara takras sma ba. Eres un burro. Man lika muyul kum baku sma ba. Nunca vas a tener una bonita familia. Man pamali pain kum sin bria apia sma na. Nunca vas a salir de la pobreza. Man umpira wina sin taka apia sma na. Nunca te vas a sanar. Man rawa apia sma na. Te voy a quitar tu vida. Man ramyaka da mai dakbamna na. Esto todo es Baha lika sutka ba hablar mal. saurka aisi aula. Esto es maldición. Baha sika nina maldición. Entonces, pobreza, Bara nanara sa kaka wal lika umpira, enfermedades, siknis, soledad, yakan sma, fracasos, ba trabil nani baman, la muerte en la familia, cuando la muerte se lleva a la gente joven, bara pamalikam nanira prura baman, pamalikam tiara wahma kabia pruaia Setan brih wisa. un matrimonio sin hijos, Bara nanara maiam nani wal sin luhpa sahwras ban iwisma. tú trabajas duro, cosechas poco, Bara nana wark karna takisma bara patam ma lupia pain sin sakras. y de lo poco que tú cosechas, Bara nanara wiria lupia baman sakisma. te comen animales, Bara kli daiwan man ul pisuya. por fin no tienes nada, Bara las piuara man diara apu. siempre pierdes, nunca ganas, Man tiwi baman auma, man win takanka apu. todo lo que haces fracasará, Diara sut ba daukisma ba saura baman. o tienes mala fama, An man ninam sauhkanka sin brisa. esto todo Baha sutka ba. es una maldición. Baha sika saura, blisin apu, blisin saura. Maldición. Nina ba wisa maldición. Eso no viene de Dios. Baha ba Dawan wina balras sa. La primera maldición, Baha pas bila ba maldición ba wisa, pas bila saura ba. la palabra maldita Baha bila kum yawan ra sa, man ba bila saura. Esto dijo Dios. Esto dijo Dios Baha ba Dawan wisa, cuando habló con la serpiente. baha piuta wal aisan taim piuara ba. Cuando la serpiente, Bara piuta ra win ba, el Satanás en el cuerpo de la serpiente, Setan ba piuta tnatkara balata taimkara, él engañó a Adán y Eva. bara baha nani Adam Ip wal ra kunin munan taimkara. Allí primera vez en la Biblia sale la palabra maldición. Bara baha ba Baibil ra takisa baha bila maldición ba. Cuando Dios maldijo el Satanás. Bara Dawan mita Setan ra maldecir munan, wel, saura bila kahban ba. Bara nahki win wisa? Ailam kukara lalalwi tasba baman pi kabia nu, baha ba sika maldición. Pain yawan nu taki auya. Después Dios dijo a Adán: Bara nanara Dawan mita Adam Ip wal ra win: Vas a trabajar duro, duro, obrar la tierra Man kasak wark karna karna nani taki luma. en tu sudor, Man wan laptika saki, pero la tierra te da poco. bara kuna tasba na mita manra wiria lupia man maiki kabia. Y dijo Dios a Eva: Bara Eva ra, Ip ra Dawan mita win: Vas a tener hijos en dolores, dar a luz en dolores, Man luhpiam sakma ba mai klahwanka tara pali wal bibi ba saki bri kama. y vas a desear tu esposo, tu hombre, Bara nanara maiam wina sin man saura kaiki kama. Pero el hombre te va a dominar. Bara kuna waitna mita man ai mina munhtara mai bri kaisa. Esto no son cosas bonitas, ¿verdad? Baha ba Dawan wina dukia apia sa. No es nada bueno, ¿verdad? Baha ba yamni dukia apia sa. Trabajar y no ganar. Karna wark taki win takanka apu kaia ba. Dar la luz en dolores, esto no es nada bueno, ¿verdad? Bara nanara tuktan briaia kaka diara wan wina klauhwanka wal kaia ba, baha ba pain apia. Esto no era la voluntad de Dios. Baha ba Dawan kupia laka apia. Y no es la voluntad de Dios. Dawan kupia laka baku apia kan. Esto vino con el pecado. Baha lika saurka wal balan kan. Esto es la paga del pecado. Baha ba sika saurka aibapisa. La maldición. Saura baha maldición ba baha. Pero tengo una buena noticia para ti. Sakuna sturi yamni sturka pain kum brisa manra. Muy buena noticia. Sturi yamni wali kupia kraukanka painkira kum brih aulna sa. Bueno, antes de la buena noticia, Kaisa kau bila pain ba walras ba baku, te voy a decir un poquito más kau lis bila kum mai smalki wamna. sobre la maldición y bendición. Bara baha maldición, bendición ba wia kaka bila saura ba wihki bila yamni ba wal darka. Cuando vino la ley para los israelitas, Bara Israel purara lâ nani ba balan taim ba, los 10 mandamientos lâ 10 ba brisi mawanra kahban taim, y muchas otras leyes bara uba sin kau lâ nani ailal bara kata. que tenían que guardar los israelitas. Bara Israel kiamka ba baha ba alki brih main kaiki kata. Antes de Cristo. Kau Jisas Kraist kainara wina. Entonces, en el libro de Deuteronomio, Bara Deuteronomio ulbankara wisa, en capítulo 28, saptika 28, todo este capítulo bara baha ul ba aisi kaikma taim, habla bara wan aisisa, sobre la bendición, blisin dukiara, si tú vas a obedecer a Dios. man ba Dawan ra bawaia sma sa kaka. Y sobre horrible maldición, Kli bara diara saura, blisin saurara sin, si no vas a obedecer a Dios. man Dawan ra kasak luki bauras sma kaka sin, blisin apu sa, blisin saura sin bara sa, ulban sa, wan kahban sa. Pero Sakuna, de toda la maldición saurka nani sut ba wina, estamos redimidos, yawan nani bara sa, dimwan sa, libres, pri sa, comprados por el precio Dawan Jisas ai talia laikan wan atki wan sakan sa. de la sangre de Cristo. Jisas Kraist talia ba wal. Entonces él mismo, Bara ban sa kaka witinka ba, él se hizo la maldición witin sika diara saura ba daukan kan, para librarnos yawan nani pri wan sakaia. del castigo. Cristo Bara Jisas ba nos libró pri wan sakan, del castigo del pecado. trabil saurka mihta wina. Cristo mismo Jisas witin sika, se hizo maldición. witin ba saura daukan kan. Entonces ahora vamos a las Gálatas. Bara nanara kaisa Galatia ra wira dimi kaikaia. La buena noticia. Bila yamni ba. Capítulo 3, Galatia saptika 3, versículo 13. bara borska 13. Ahí dice: Bara bak naku wisa: Cristo Jisas nos redimió, nos libró ai talia hulikira laikan pri wan sakan, de la maldición saurka ba wina, de la ley, lâ ba wina. hecho por nosotros maldición. Bara yawan nani dukiara saura ba daukan. Esto significa que Cristo se hizo como maldición Baha ba wiaia want sa Jisas ba diara saura nani kum kum daukan. y se dejó colgar en la cruz, Bara dus prihnira daukan, dus prihnira yan aipaman ba. porque está escrito: An baha ba Baibil ra ulban sa. Maldito todo Baha ba wisa man nani saurkam nani sut dukiara. el que es colgado en un madero. Witin sika dus prihnira kum ra aipami ba. Entonces ahora por Cristo Jesús Bara nanara kaka Jisas Kraist ba, recibimos toda la bendición. bara nanara yawan blisin ba ul brin sa. Y en versículo 14 Bara borska 14 bara wisa, también dice naku wisa: que por la fe recibiésemos Yang kasak ki lukanka wal, la promesa del Espíritu. bara Spirit Hulikira pramiska ba. Si tú eres cristiano, Man ba kristian sma kaka, estás en Cristo, man Jisas wal sma kaka, ya no hay maldición para ti. man puramra saura kli apu sa. La voluntad de Dios, Dawan kupia laka bamna, y por la obra de Cristo, bara Jisas warkka tanka ba wal, toda la bendición para ti. blisin sut ba man dukiamra sa. Dios te quiere bendecir. Dawan ba manra blis mai munaia want sa. Dios es bueno. Dawan ba pain sa. Siempre bueno. Witin lika ai yamnika laka wal pain sa. Y su perfecta voluntad An witin ai kupia laka kasak ba wal, es bendición para ti. manra blisinka ba man dukiam sa. Ahí está escrito en Salmo número 1. Bara nanara ulban sa Lawana Nani numba 1. O también, Kli ba wina, en la tercera carta de Juan, 3 Jan, Versículo 2, borska 2 ra wisa, que allí escribe Juan, bara Jan ulban sa, que quiere que todos los hermanos, want sa wan muihni sut ba, prosperan, iwbia, en el alma, ai solka ba, en el espíritu, spirit ra, y en todas las cosas, diara sut ra. Es la voluntad de Dios, baha sika Dawan kupia laka sa, que nosotros prosperamos, yawan ba yamni ra iwbia. Entonces, bara ban sa kaka, ¿por qué no prosperas? Dia muna yawan sip diara yamni ra sip iwras sa? ¿Dónde está la problema? Anira trabilka ba bara sa? ¿Por qué tú estás pobre? Man dia muna man umpira sma? ¿Por qué siempre te quejas? Man dia muna man ban baku bilam ra bal takisa? ¿Por qué siempre trabajas duro y ganas poco? Man dia muna wark karna takisma an wiria lupia win takisma? ¿Por qué estás enfermo? Man dia muna siknis takisma? ¿Por qué tienes vicio, aunque no lo quieres tener, siempre te supera? Man vicio brisma, man want mai daukras kabia kuna man yus taki aulma. Entonces, ¿por qué no prosperas? Kan ban sa kaka dia muna man sip pain iwras? Si ya todo está hecho, Cristo pagó. Kan baha nani sika pat Jisas aibapan sa. Cristo te libró de la maldición. Man pain iwma, man saurka wina pri mai sakan sa. Y Satanás no tiene derecho en tu vida. Setan lika nit apu man ramyaka ra dimaia. Escuche bien. Pain wan wals. Tu corazón, man solkam ba, es tierra, tasba kum sa. Y tus propias palabras, an man bilam baikra ba, son semillas, baha sika semilla na. Ahora, nanara, tres cosas que están conectados, diara yumhpa ba baha wal ai tamangkan sa. Tu corazón, man solkam ba, tu mente, an man lukankam ba, lo que tú piensas, an man laki kaikisma, luki kaiki dukia nani ba, y tu boca, an bilam, lo que tú dices, an man aisaisma ba. Estas tres, naha yumhpa ba, van junto, kumi ra, y crean, an kasak lukisa, tu vida, ramyaka ra. De lo que sientes en tu corazón, man kupiam ra solkam ra luki aisuma dukia ba. Así como tú te ves a ti mismo en tu propio corazón, an baha sika man kaikisma na, man solkam wal dia aisisma dukia mai taki na aula nani ba. Esto contemplas, piensas en tu mente. Baha ba sinskam lukankam nani aikuki aisi kaiki aulma ba. Y esto sale de tu boca. An baha bilam wina bal takisa. Y cada palabra tuya, an bilam an aisisma man ba, es una semilla, baha sika semilla kum na, que tú siembras de nuevo a tu corazón. Man kli solkam ra raya mangkisma ba. Y de esto crece un árbol. An baha sika dus kum pa ba waia. Y este árbol da fruto. An baha dusa ma ba sika yabisa, baha dusa ba ai ma yabisa. Si tú siembras buena semilla, man dus ma pain kum mangkuma ba. Si tú dices, an man wisma, estoy bendito, yang blisin ra sna. Estoy feliz, gozo. Yang lilia an yang gozo brisna. Confío a Dios. An yang Dawanki ra kasak luksna. Él va a suplir toda mi necesidad. An witin yang nitki nani ba ul witin mihta ra sa. Porque así lo dijo en su palabra. An Baibilka nara sin baku wisa. Voy a estar sano. Yang pain kaisna. Porque por las llagas de Cristo estoy sano. Yang Jisaski Kraist pat wahwan bara yang pri sna. Lo declaro, lo creo y así será. Yang klir mai aisisna an rait kasak sa an baku kaisa. Mi matrimonio es bendito. Yang maritki ra sin blisin kabia. Mi mujer es bendita. Yang maia ba sin blisin kabia. Yo soy buen padre. Yang aisa pain sna. Porque mi padre es bueno, mi Padre Dios. Kan yang aisiki Gad ba pain sa. Todo lo que hago, yang diara ul daukisna ba, prosperará. Yang ban kara kamna. Nunca voy a fracasar. Yang fracaso apu kamna. Porque mi Dios está conmigo. Kan Jisaski ba yang wal bamna. Tengo la mente de Cristo. Baha Jisaski sinska laka ba sal maikuna. Entonces no pienso tonterías. Ban sa kaka yang diara takras takras na lukamna apia. No permito a Satanás, Setan ra yang sans yabamna apia. Que me da ideas tontas. Yang sinski ra an lukanki saura na dimbia apia. Mi mente es sana, santa, yang lukanki na sin kasak yamni sa, limpia, pain sa, klin sa. Y mis hechos, todo lo que hago, yang daukisna dukia nani sutka ba, es sincero, limpio, recto. An pain sa, an klin sa, an rait kasak sa. Estos son buenas semillas. Baha sika semilla pain na. Y vas a cosechar fruto. An baha sika ai ma painkira sakaia na. De estas buenas semillas. Kan baha semillaka pain ba mangkram na. Según la palabra, bara Baibil ra ulban sa, dice, naku wisa, que estás bendito. Kan man ba blisin ra sma. Si tú vas a hablarlo, man aisama, creerlo, an kasak lukma ba, vas a cosechar mucha bendición para tu vida. An baha ba man painkira dakma man ramyaka ra. Pero si, an ban sa kaka man ba, dejas tu lengua, twisam ba, que habla cualquier tontería, man bilam ra diara takras nani kau aisisma sa kaka, que habla cosas de Satanás, man Setan dahra aisisma kaka, que Habla maldición, man diara saura man aisisma kaka. Si tú dices, an man wima, siempre seré pobre. Yang ba umpira ban sna. Nací como pobre. Yang umpira aisubri bara. Y como pobre voy a morir. An yang umpira tnatkara pruaisna. Si tú vas a sembrar este tipo de semillas, man baku semillaka kum mangkma sa kaka, nunca voy a estar sano. Man pri laka apia kaikma. Esta enfermedad me va a matar. Naha sikniska na mita ai ikaisa. ¿Sabe qué pasará? Bara nanara man nu sma ki dia takaisma ba? Vas a cosechar man dakakma ba, lo que tú sembraste, man mangkram ba, con tu propia palabra. Man bilam ba wal. Si siembras maldición a tu vida, man rayakam ra saura mangkram sa kaka, vas a cosechar maldición. Man sauram dakaisma. Hay gente, nanara upla kum ba, que dicen los creyentes, naku wisa lalukra nani ba, que riqueza es un pecado. Bara rits laka nani ba, baha ba saurka. Que la gente rico bara upla lalahkira nani ba, no pueden entrar en el cielo. Heven ra wabia apia wisa. Y que por eso, an baha mita, ellos no quieren ser ricos. Witin nani ba lalahkira takan daukras. Ellos piensan, an witin nani luki ba, que es muy humilde, witin nani ba rait bawikira sa, estar pobre. Umpira kaia. Pero es una tontería. Baha ba sins laka apia sa. Así no habla Dios. Dawan baku aisaras sa. Dios no tiene nada contra la riqueza. Dawan ba rits wal diara apu sa. A Dios se preocupa por tu corazón. Dawan lika man solkam ba dukiara witin lukisa. Si tú tienes poco o mucho, man bri kama o apu kama, esto no es muy importante. Baha man witin mapara diara apia. Para Dios, Dawan mapara diara apia. Lo importante, ¿cómo está tu corazón delante de Dios? Dawan lika witin ai mawanra man solkam ba nahki ba baha want sa. Hay gente que son ricos, bara upla kum kum bara sa lalahkira, creyentes, cristianos, rait kristian lalukra bara sa. Y ellos, an witin nani ba, comparten, an ser munisa, la riqueza, mai baha blisinka ba, con mucha otra gente, upla wala sin aikuki. Con el dinero bendicen la obra de Dios. Bara ai lalahka ba wal Dawan warkka ra sin blis munisa. Y esta gente son siempre benditos. An baha uplika nani ba blisin ra ban sa. Hay gente, bara upla kum kum, que no tienen, apu sa, son pobres, upla kum kum umpira ba, no tienen mucho, diara uya apu ba, pero se ven como pobres, bara kaikisa kuna witin umpira baku. Y en su corazón, bara ai solkara, empieza a crecer, witin pawaia lukisa, un raíz de amargura. Wakia tahpla kum baku. Y ellos culpan a Dios, an witin nani Dawan ra saurka ba kahbisa, por su pobreza, baha ai umpirka tanka dukiara. Y dicen, Dios, bara naku aisisa, Dawan, qué injusto, yang dia kamna, que este cristiano tiene tanto, baha kristianka nani lika uba diara yamni bri ba, y yo no tengo nada, an yang diara apu sna na. Dígale que él me da. Wis yang ra aikbia baha nani. Y así, an baku, empieza a crecer, baku pawaia lukisma, en el corazón de esta gente, an baha uplika ba ai solkara luki nani ba, un árbol de amargura, ba dus kum tahpla baku, de envidia, baha ai lukanka ra diara saura taski bri ba, odio, bara ai lukanka ra sin mahka want apia luki ba. Y están muy frustrados. An baha ba saura pali sa. Ellos acusan a Dios, Dawan mawanra witin nani ba kahbisa. Y otra gente, kli upla wala ba, que son culpables, upla wala ba patkira lukisa, por la situación que ellos pobres no tienen nada. Witin nani ai trabilka diara apu ba dukiara Dawan ra kahbisa, upla wala trabilka ba lika kaikras. Ajá, mi esposo y yo, bara na witin ai maia wal ba, somos cheles, taya pihni bangwisa. Muy pihni, muy pihni. Witin ai taya pihni, lal sut pihni sa naha nani. De la primera vista, nanara, se sabe que somos, witin nani, extranjeros. Witin nani nakra na sin yawan Miskitu bila kat akak nakra bak sa. ¿Y sabe qué nos pasa? Nanara nu sma witin nani ra dia taki ba? La gente, de solo vernos, bara upla nani witin ra kaikuya taim, ya piensan, upla nani luki ba, cómo sacar dinero de nosotros. Naha nani lalah mahka mihta dakbaia. Ellos piensan, witin nani luki ba, que nosotros somos una caja de dinero, witin nani ba lalah bakska kum sa lukisa. Y ellos buscan maneras, bara witin nani ba mahka tnatka turbuya, cómo sacarlo de nosotros, witin nani wina nahki sakaia ba. Algunas gente, upla kum kum ba, y aunque son cristianos, kristian kabia, nos miran con una vista, witin nani nakra kum wal kaikisa. Y cuando yo miro sus ojos, bara witin nani nakra kaikuya taim, en los ojos se ven dólares. Bara ai nakra ra kaikuya taim ba ai nakra ba dólar man sa lukisa. Ellos nos miran a nosotros, witin nani ra upla ba kaikuya. Y su cabeza solo piensa dólares, dólares, dólares. Bara ai sinska ra lukisa witin nani ba dalas uplika. Y ellos solo piensan, dame, dame, dame. Bara nanara uplika nani luki ba mahka mahka ba, tienes que darme porque yo soy pobre. Aikaia sma, yang nani umpira wisa. Pero ¿sabes qué? Sakuna nu sma dia kisa. La Biblia dice, Baibil ra wisa, bendito en que confía a Dios. Yamni kabia ya Dawanki ra kasak luki ba. Maldito quien confía a gente. Saura kabia upla ra man kasak lukisma bara. Cuando tú tienes cualquier problema, man trabilkam nani tilara bri kama, si tú lo compartes con Dios, man Dawan wal, le pides la ayuda, makabisma kaka umpirka tanka, y crees en Dios, an Dawan ra kasak lukisma kaka, puedes estar seguro, an rait seguro sma kaka, que Él te ayudará, Dawan mita blis mai munbia, en su manera, ai tnatkara, y en su tiempo, an ai pyuara. Pero si tú tienes problema, sakuna man trabil brisma kaka, ni oras a Dios, Dawan ra puram sunras sma kaka, ni lo comunicas con Dios, man Dawan wal aisaras sma kaka, y corres a la gente, upla nani ra kangbisma kaka, y tú quieres, an man nitkam ba, que otra gente resuelve tu problema, upla wala man trabilkam ba twilkbia apia. Pastor, dame. Sasmalkra, aik. Pastor, ora. Sasmalkra, yang dukiara puri suns. Eso, baku lika, es de lo que la Biblia dice, confiar al hombres. Baibil ra ulban sa baha ba man waitna ra kasak lukisma. Y esto no te trae bendición. Baha ba blisin man ra brih balras wisa. Más te metes en problema. Kau trabil ra mai dingkisa wisa. Algunas veces esperas de la gente, pyu kum nani ra man upla bila kaikanka brisma, de lo que ellos no te pueden dar, an witin nani maikras ba dukiara. Entonces te metes en más problemas. Baha lika kau trabil tara ra mai dingkisa. Confía a Dios, hermano, hermana. Dawan ra kasak luks, muihki laikra nani. Entonces ahorita, bara nanara, vamos a decir, mai wiaia ba, de lo que hemos hablado hasta ahora. Nawas pyuara dia aisi nani na. Tres cosas. Diara yumhpa mai dukiara mai sa. Primero, pas ba, Dios es bueno. Dawan ba pain sa. Segundo, sekandka ba, te quiere bendecir. Blis mai munaia want sa. Tercero, bara yumhpika ba, tú tienes que creerlo. Man kasak lukaia sma. Verse bendito. Kaikaia sma man blisinkam ba. Confiar a Dios. Witin ra rait kasak lukaia. Y hablar bien de tú mismo. An man selp winam kat pain aisaia, Dawan ra pain maka ba. Hablar bien. Pain aisaia sma. A tu vida. Rayakam ra. A tus niños. An luhpiam nani ra. A tu esposa. An maritkam ra. A cualquier situación que estás pasando. An man trabilkam nani dia mai taki na sutka ba witin ra aisaia sma. Hablar bien. Pain aisaia sma. Hablar la palabra de Dios. Dawan bila ba pain aisaia sma. Bien decir. Pain ai wiaia sma. Es bendecir. An naha ba blisin sa. Si siembras bendecir, man blisin mangkma ba, cosecharás la bendición abundante. Man blisin ba dakma ailal pali aihwa. Muy bien, ahora hablamos. Tingki pali. Nanara aisaisa. Hablamos tema. Tema. Que va junto con este. Witinka ba wal naku prakanka wia ba. Y vamos al Mateo. Kaisa Matyu wauhkataya ra lis kum aisi kaikaia. Mateo 6. Matyu wauhkataya ulbanka. Capítulo 33. Saptika 6 bara borska 33. Baha wina aiwan wira laki kaikaisa Baibil ra ulban dukia ba. En versículo 31. Bara borska 31 bara wisa. Dice. Naku wisa. No os afanéis, no tenga preocupaciones, no se preocupe. Man kupiam nampa nampa lukpara. Diciendo. An wisa. ¿Qué comeremos? Yawan dia pibia? ¿Qué beberemos? Yawan dia dibia? ¿O qué vestiremos? O yawan dia dimbia? Porque los gentiles, los que no conocen a Cristo, bara nanara upla Dawan kaikras uplika nani ba, buscan todas estas cosas. Baha dukia ba pliki banghwisa. Pero vuestro Padre celestial, sakuna wan Aisa Gad heven ra ba, sabe que tenéis necesidad, witin nu sa man trabilkam nitkam ba, de todas estas cosas. An naha dukia nani sutka na. Y ahora viene. Nanara aula. Escuche bien. Pain wan wali kaia. Mas, ba wina kau, buscad, pliks, primeramente, pas pali ba, el reino de Dios, heven prana ba, y su justicia, bara ai trabilka nani ba, y todas estas cosas, an naha sutka nani na, os serán añadidas. Baha ba pyuam yari kabia. Todas las cosas. Diara sutka ba. Si tú primeramente, man pas dukia ba, dejas de preocuparse, swis witin pas ba lika ai trabilka wal kabia. Y busca primeramente, pliks pas pali ba, el reino de Dios, Dawan prana ba, y su justicia, baha lika ai trabilka nani ba, witin laki kaiki aula. Porque Dios es justo y fiel. Kan Dawan sika rait kasak sa an holi sa. Darte todas las cosas. Witin diara ul wankisa. Que tú necesitas. Man nitkam nani ba. Y no solo poco a poco. Sip apia sa diara wiria wiria ra wankaia. Él no te da solo lo que necesitas tú. Man maikras sa, witin maikras sa man nitkam ba baman. Él te da todavía mucho más. An witin diara wanki ba kau pura praki. Para que tú puedes compartir con nosotros. Kan man sir munaia walkam nani aikuki sin. Dios te bendice. Dawan ba blis mai munisa. Para que tú seas bendición. Kan man ba blisin ra iwma. Para otra gente. Upla wala ra sin blis munma. Entonces no te preocupes. Ban sa kaka man kainam dukiara lukpara. Busca primeramente el reino de Dios. Pas ba Dawan yabalka ba pas pliks. Y Dios te añadirá. Dawan ba pyuam yari maikbia. Todas las cosas. Diara natka nani sut ra. Y fíjese en 1 Timoteo 6. Bara wali bara kaia 1 Timoti ulbanka sapta. 6. 6. Versículo 17. Bara borska 17 ra wisa. Aquí dice. Naku wisa. Dios. Dawan ba. Vivo. Raya sa. Nos da. Wankisa. Todas las cosas. Diara sut ba. En abundancia. Wan kainara wan pura lui. Para que las disfrutemos. Bara kli yawan baha wal lilia takbia. Esto significa. Naha wiaia want ba. Que no solo te da una falda. Sip diara prak mahta kumi maikras. Pero también te da zapatos. Kuna sus sin maikisa. Y tal vez no solo unos. Sip apia ba baman sin maikaia. Tal vez te da unos zapatos bonitos para la iglesia. Bara nanara prias watla suskam sin kum maikuya. Y botas de hule. Bara butskam sin maikuya. Quiero decir. Baha wiaia want ba. Que Dios no tiene límites. Dawan ba sika diara pitka kat apia wankras. Él no te limita. Witin lika pura praki wankisa. Él no te dice. Witin wan wiras sa. Te voy a dar. Maikaisna. Solo un poco de arroz. Diara rais wiria lupia baman. Un poquito de frijoles. Bara bins lis lupia baman. Una ayudita. Diara lis lupia help wiria man maikaisna. Ay, hermano, es horrible. Baha lika painika kunin. Escuchar. Muihki saura. Cuando uno dice. Walaia. Baku aisi taim ba upla kumkum. Una ayudititita chiquita, pequeñita, dame, hermano, una ayudita. Ai muihki laikra, yang ra help lupia ai mun, help lis lupia ai mun, help nani lupia pan aik baku apia wisa. ¿Qué es esto? Baha ba dia dukia ki? Entonces, si una ayudititita te doy medio de córdoba y tienes suficiente. Bara nanara ban sa kaka man makabisma, diara lisbi lupia ra bala dala kum maikan taim wal aitani sma ki wisa. Mira, ayuda. Bara walaia help laka ba. Es ayuda. Help laka ba help kum sa. Tal vez yo tengo mis últimos 10 córdobas. Bara nanara witin las 10 kum brisa kaka. Tal vez no tengo más. Bara kau pura praki mai. Y si te doy estos 10 córdobas, bara nanara baha 10ka ba maikuya. Tal vez tú puedes pensar. Bara nanara man sip sma lukaia. Que es muy poco. Uba wiria aikan. Pero tú no sabes. Sakuna man nu apia sma. Que tal vez es todo lo que tengo. Baha ba las diara kan maikan ba. Entonces nunca miras. Baha kaka man kaikpara. Una cosa si es chiquititita. Uba diara sirpi lupia ra. O suficiente. Aitani lukpara. Mira, si uno en la iglesia, por ejemplo, bara ban sa kaka wali kaia prias watla bilara, si uno piua viene, kumra, si uno upla kum viene balras taim, y da la ofrenda de 1000 córdobas. Bara nanara man prisantkam yabisma lalah kum. Y viene otro. Wala ba aula. Y da 10 córdobas. 10 kum yabuya. Tal vez el que dio 1000. Bara wala 1000 yaban ba. Tiene muchos miles más. Bara nanara wala ba kau 1000 pura praki yabuya. El que tiene 10. Bara nanara 10 yaban ba. El que dio 10. Bara nanara ya 10 mangkan ba. Tal vez era toditito lo que tiene. An baha ba las diara lupia bri kan mangkan. No mira las cosas con ojos carnales. Man namkra yula ba, man namkra kat mangki kaikpara. Entonces busca el reino de Dios. Ban sa kaka heben prana ba pliks. Y él te bendice. An witin blis mai mun. Abundamente. Man amya pahkama diara ailal brima.